ܣܦܪܐ ܕܩܘܗܠܬ ܩܦܠܐܘܢ ܕ3. ܠܟܠ ܐܝܬ ܥܕܢܐ، ܘܙܒܢܐ ܠܟܠ ܩܨܬ ܕܬܚܘܬ ܫܡܝܐ. ܙܒܢܐ ܠܗܘܝܐ ܘܙܒܢܐ ܠܡܝܬܐ. ܙܒܢܐ ܠܢܨܒܐ ܘܙܒܢܐ ܠܥܩܪܐ ܢܨܝܒܐ. ܙܒܢܐ ܠܩܛܠܐ ܘܙܒܢܐ ܠܒܣܘܡܐ. ܙܒܢܐ ܠܬܠܚܐ ܘܙܒܢܐ ܠܒܢܝܐ. ܙܒܢܐ ܠܒܟܝܐ ܘܙܒܢܐ ܠܓܚܟܐ. ܙܒܢܐ ܠܥܒܕܐ ܬܥܙܝ ܘܙܒܢܐ ܠܪܩܕܐ. ܙܒܢܐ ܠܪܦܘܝܐ ܟܐܦ̈ܐ ܘܙܒܢܐ ܠܓܡܘܥܐ ܟܐܦ̈ܐ. ܙܒܢܐ ܠܚܦܩܐ ܘܙܒܢܐ ܠܪܚܩܐ ܡܢ ܚܦܩܐ. ܙܒܢܐ ܠܛܥܝܐ ܘܙܒܢܐ ܠܬܠܘܩܐ. ܙܒܢܐ ܠܢܛܪܐ ܘܙܒܢܐ ܠܪܦܘܝܐ. ܙܒܢܐ ܠܟܢܟܘܪܐ ܘܙܒܢܐ ܠܚܝܛܐ. ܙܒܢܐ ܠܫܬܩܐ ܘܙܒܢܐ ܠܗܡܙܘܡܐ. ܙܒܢܐ ܠܡܚܘܒܐ ܘܙܒܢܐ ܠܣܢܝܐ. ܙܒܢܐ ܕܦܠܫܐ ܘܙܒܢܐ ܕܫܠܡܐ. ܡܘܕܝ ܙܘܕܢܝܘܬܐ ܐܝܬ ܠܗ ܦܠܚܐ ܒܗܘ ܡܢܕܝ ܕܒܦܠܚܐ ܝܠܗ؟ ܚܙܐ ܠܝ ܒܘܠܓܢܐ ܕܝܗܒܠܗ ܐܠܗܐ ܠܒܢܝ̈ܢܫܐ ܠܒܠܓܐ ܒܝܗ. ܠܟܠ ܥܒܕ ܠܗ ܫܦܝܪܐ ܒܙܒܢܗ، ܐܘܦ ܥܠܡ ܡܘܬܒ ܠܗ ܒܠܒܝܗܝ. ܕܠܐ ܡܫܟܚ ܐܢܫܐ ܦܘܠܚܢܐ ܕܥܒܕ ܠܗ ܐܠܗܐ ܡܢ ܪܫܐ ܘܗܠ ܚܪܬܐ. ܝܕܥ ܠܝ ܕܠܝܬ ܨܦܝܘܬܐ ܒܝܗܝ ܫܒܘܩ ܡܢ ܠܚܕܝܐ ܘܠܥܒܕܐ ܨܦܝܘܬܐ ܒܚܝܘܗ. ܘܐܘܦ ܟܠ ܐܢܫܐ ܕܐܟܠ ܘܫܬܐ ܘܚܙܐ ܨܦܝܘܬܐ ܒܟܠܗ ܟܟܚܗ، ܝܗܒܠܬܐ ܕܐܠܗܐ ܝܠܗ. ܝܕܥ ܠܝ ܕܟܠ ܕܥܒܕ ܐܠܗܐ، ܗܘ ܒܬ ܗܘܐ ܠܥܠܡ. ܥܠܗ ܠܝܬ ܠܡܙܝܘܕܐ، ܘܡܢܗ ܠܝܬ ܠܡܢܩܘܨܐ، ܘܐܠܗܐ ܥܒܕ ܠܗ ܕܙܕܥܝ ܡܢ ܩܕܡܗ. ܡܢܕܝ ܕܗܘܐ ܠܗ ܡܩܕܡ ܐܕܝܐ ܝܠܗ، ܘܗܘ ܕܝܠܗ ܠܗܘܝܐ ܡܩܕܡ ܐܕܝܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܘܐܠܗܐ ܟܐ ܛܥܐ ܠܛܪܝܕܐ. ܘܡܢܕܪܫ ܚܙܐ ܠܝ ܬܚܘܬ ܫܡܫܐ ܕܘܟܬܐ ܕܕܝܘܢ، ܬܡܐ ܒܝܫܘܬܐ، ܘܕܘܟܬܐ ܕܙܕܝܩܘܬܐ، ܬܡܐ ܒܝܫܘܬܐ. ܐܡܝܪܝ: ܟܠ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢ ܥܦܪܐ، ܘܟܠ ܒܬ ܕܝܪ ܠܥܦܪܐ. ܡܢܝ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܪܘܚܐ ܕܒܢܝ̈ܢܫܐ ܕܒܐܣܩܐ ܝܠܗ ܠܥܠܠ، ܘܪܘܚܐ ܕܚܝܘܢ ܕܒܨܠܝܐ ܝܠܗ ܠܬܚܬ ܠܐܪܥܐ؟ ܘܚܙܐ ܠܝ ܕܠܝܬ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܡܢ ܕܚܕܐ ܒܪܢܫܐ ܒܦܘܠܚܢܗ، ܣܒܒ ܗܘ ܝܠܗ ܣܡܗ. ܣܒܒ ܡܢܝ ܡܝܐ ܠܗ ܠܚܙܝܐ ܡܢܕܝ ܕܗܘܐ ܒܬܪܗ؟